Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, vakakina vei kemuni ra gone ni duavata tiko mai na noda gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli, ka dau rogoci ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, e saravi tale ga na FBC TV, me vaka ni duavata tale tiko mai kina ena dua tale na iwase ni gauna ni Vakekeli ena macawa oqo. Na noda gauna vakarautaki oqo ka rawa ni da na qai veisemati tiko kina o veiulutaga na mai veitalanoataki, au vakavinavinaka ni ratou tiko na vakailesilesi ena veiwasewase na veitalanoa ena ulutaga ena golevi tiko ena noda gauna ni Vakekeli. Ka rau sa na liutu mada ga vei rau na veiwekani, ka rau tiko rawa ena noda gauna oqo, Salote Karikaritu, na Senior Welfare Officer, kei Filipe Nayacalevu, mai na ministry e qaravi ira na marama. De rairai daumaka, sa au na kidavaki Filipe ena gauna oqo. Sa bula vinaka, Filipe. Ni bula vinaka, Nai. Vinaka, Filipe, ena vuku tiko ga ni ulutaga ka gadrevi me na veitalanoataki tiko ena noda gauna oqo, me rawa mada ga ni dua mada ga na itukutuku matata ni veika e nanumi me mai veitalanoataki ena gauna ni Vakekeli. Sa vinaka. Taumada au vakamacalataki mada ga vakalekaleka, na yacaqu o Filipe Nayacalevu. Sa noqu itavi tiko na siga levu ni vinaka nikua mo na vakamacalataka mada ga vakalekaleka baleta na porokaramu oqo, na vakatokai tiko na REACH, e? Na REACH, na kena vakabalavu mada ga ni REACH, na vaka na kena vosa vakaperitania na Rights, Empowerment and Cohesion for Rural Urban Fijians. Na porokaramu oqo e vakailavotaka na matanitu o Japani, veivuke tale kina na matabose cokovata na UNDP, veivuke tale tu kina na kena vakarautaki na veiqaravi ni matanitu o ya na na ministry ni marama, tamata ni gone, kei na bula raraba, wili tale kina o ratou na Legal Aid Commission, se na o ratou na dau ni vakasala ni lawa. Era wili tu kina na veiqaravi oqo me baleta na REACH. Ni o vakaraitaka tiko, au kila ni e rabailevu sara na vanua e vakayacori kina na veisemati. Minisitiri ni marama, ratou tiko na tabana ni bula raraba, me vaka tiko na kena vakailesilesi, kei na veitabana tale eso era veisemati mai na veivakasalataki vakalawa. Dua na yavu e kovuti kina na vakanananu me baleta na kena qaravi na porokaramu oqo? Sa vinaka, Nai. Na veika laurai ni gauna dau lako vakalevu kina na veikorokoro se na veitaudaku ni koro, keitou raica ni dau lako na veiqaravi, levu dau vakatataro mai, e? Levu dau vakatataro mai baleta na veiqaravi ni kemudou rogoca wale tu ga na vale ni walesi, se era dau veitalanoataka tu na loma ni koro baleta na veiqaravi tu mai vei na tabacakacaka ni marama, se na bula raraba. Dau levu ga na gauna era dau vakadewataka mai, e, ni sa dredre beka vei keimami me keimami lakova sobu na veiqaravi ni matanitu, keimami tu beka na vanua keimami so levu na so ni vodovodo. Qo na vanua e yavu mai kina na veiqaravi qo na REACH. Ia, na kovuci tiko mai na yavu ni veiqaravi qo na yavu ni vakavulewa levu ni 2013 ni noda matanitu. Levu na ka e vakaraitaki tu kina na yavu ni vakavulewa na noda dodonu. Noda dodonu me baleta na ka ni vuli, na veika baleta na veiqaravi, na nodra bula era na marama, nodra dodonu era na gone. Qo na veika kovuci tiko mai kina na veiqaravi ni me baleta na REACH. Ka vaka au vakamacalataka i taumada, na REACH, e, na kena vakabalavu na Rights, Empowerment and Cohesion. Na dodonu, na veika kece qo e kovuci tiko mai na neitou veiqaravi na yavu ni vakavulewa ni 2013. Vinaka vakalevu sara. Au kila ni qai dau tukuni na dodonu vei keda, sa bau dua toka na veisaqasaqa kei na bula ni da raica vata na bula vakaitaukei. Rawa mada ga ni na dua, au kila ni qo tale ga na veidredre dou na sotava ni dou kauta yani vei ira na ivakamacala ni REACH kei na porokaramu qo. Na neitou veiqaravi baleta na dodonu sa tu o ratou na neitou vakalesilesi. Me o ratou na vakamacalataki kina baleta na nodra dodonu era na veiqaravi tu kina na tabana ni, o ratou na tabacakacaka ni gone. Sa tiko tale kina o ratou na neitou vakalesilesi me baleta o ratou na tabacakacaka ni marama. Tiko tale ga baleta o ratou na veiqaravi kina matavuvale. Na veika lavaki tu kina baleta na dodonu, sa tu vakarau o ratou na neitou vakalesilesi me baleta na, mai vei o ratou na ministry me ratou veiqaravi kina. Kei na veimatalalai kece ni veiqaravi baleta na dodonu. Io, yavu tiko mai na dodonu kece qo mai na yavu ni vakavulewa 2013. Vinaka vakalevu sara, Filipe. Gole mada ga vei Salote, au kila ni ena vuku tiko ga ni veisemati tiko na vakanananu ni REACH vei kemudou na tabana ni bula raraba, na nomudou veisemati tiko ena vakanananu sa vakamacala tiko kina o Filipe. Vinaka Nai. Keitou, taumada keitou vakavinavinakataka na porokaramu qo. Baleta ni rawa vei keitou me vakavinakataki na neitou veiqaravi na tabana ni bula raraba. Au kila me vaka ga sa vakamacala kina o Filipe, ni levu na gauna e dau levu na vosa kudrukudru me baleta na neitou veiqaravi, na dredre ni kena yacovi yani na veivanua eso me ra lakova mai na neitou veiqaravi. Ena gauna qo, ena vuku ni porokaramu qo na REACH, e vukei keitou vakalevu ni na vakarawarawataka na neitou veiqaravi vei ira era sega ni rawa ni ra na gole mai na neitou veivale ni volavola e tu ena veiyasai Viti me ra mai qaravi kina. Qo e dua na gauna vinaka vei keitou, me keitou na rawa tale ga ni na sotavi ira kina era sega ni rawa ni ra mai qaravi ena neitou loma sara ga ni vale ni volavola na tabana ni bula raraba. Salote, ni o ni vakamacalataka tiko ena vuku tiko ga ni veiqaravi, veisemati ki na ivakamacala nei Filipe, sa balavu na kena yaco tiko mai na veiqaravi ena porokaramu oqo, baleta ni ka e rawa ni da kaya o dou lakovi ira ka sega ni ra lako mai ki na nomudou vale ni volavola me ra mai qaravi kina. Vinaka, na porokaramu ni REACH me vaka ga e vakamacala tiko kina o Filipe, e se te navunavuci mai ena 2015, qai mai vakavutukana qo ena 2017. Ia vei keitou na tabana ni bula raraba, e sega beka ni ka vou vei keitou na dau gole ena vanua era tiko mai kina na lewe ni vanua era gadrevi me ra vukei. Ia e dua na dredre keitou dau sota kaya baleta ni e sega ni rawa ni vei keitou me keitou dau yacovi ira sara yani na vanua era tiko mai kina. Ia ni mai keitou vakavinavinakataka ni na veiqaravi qo ena vakarawarawataka vei ira na neitou vakailesilesi na kena kau sara ga na veiqaravi ena nodra veivale, me ra lai vukei na nodra veikorokoro, kau kina na neitou veiqaravi, se na veiqaravi cava era dau taroga tu, se so na ka era dau kudruvaka tu. Qo dua na gauna vinaka vei keitou me rawa ni keitou na qaravi ira sara ga ena vanua era vakaitikotiko kina. Ena vuku tiko ga ni veiqaravi o vakaraitaka tiko qori Salote, mai na tabana ni bula raraba, rawa mada ni vakacaca vei ira na wekada ra vakarorogo tiko mai na veiqaravi ka dou na lai veiqaravi kina ni kau yani vei ira na lewe ni vanua. Na ka Nai, na neitou tabana ni veiqaravi ni na gole tiko yani na REACH program, ena kau kece sara tiko yani na tabana ni veiqaravi. Vei keitou e tolu tiko na tabana ni veiqaravi na tabana ni bula raraba. Dua na family services, dau qaravi kina vakalevu na veivuke, me baleta na kena soli na ilavo ni veivuke vei ira era dau gadreva na neitou veivuke. Na kena ikarua vei iratou na tabana ni gone, na kena qaravi ga o ira na gone. Ka kina vei iratou na older citizens, o ira na tabaqase, kei ira era vakaleqai tu na ituvaki ni yagodra. Qo na veiqaravi kece ena kau yani, ni gauna e gole tiko yani na REACH program, ena lako tiko yani na veiqaravi kece qo. Vinaka vakalevu sara Salote, vinaka vakalevu Filipe na ivakamacala, ena dua mada na cegu ena gauna ni Vakekeli. E vinaka vakalevu na nomuni duavata mai na wekada ena gauna ni Vakekeli, kau vakavinavinaka vakalevu ena vuku tiko ga ni matai ni wasewase sa vakamacalataki kina na porokaramu ni REACH. Me vaka sa vakamacalataki kina o Filipe, ka vaka kina mai na tabana ni bula raraba. Au vakavinavinaka ni sa na kidavaki tale mada ga ena gauna oqo na marama e vukevuke ni director ena ministry ni marama, Rachel Mawa, ni sa bula vinaka. Na veikidavaki tiko ena noda gauna ni Vakekeli. Vinaka vakalevu Nai, vinaka vakalevu na kena sureti tiko na tabacakacaka ni marama, mai veiqaravi tiko, na kena vakadewataki tiko na porokaramu ka qarava tiko na tabacakacaka ni marama ena gauna oqo. Vinaka vakalevu sara marama. Rawa mada ga ni na dua na nomuni vakamacala, au kila ni a sa vakamacala toka kina vakalekaleka o Filipe. Kila ni o ni na tara vakatitobu sara mada na ulutaga oqo na REACH se na porokaramu ka sa tekivu taurivaki tiko. Vei ira na wekada me rawa ni na matata, ka au na qai sureti ira tale ga ke tu nodra vakatataro, rawa ni ra qai qiri mai ena sigalevu nikua. Sa vinaka, Nai, na veiqaravi ni tabacakacaka ni marama e salamuria tiko ga na ituvatuva, se na porokaramu oqo ka vakatokai na REACH vakaperitania. Vei keda na lewe ni vanua, e umani saka tiko ga kina na kena kau vakavoleka yani na veiqaravi ki na nodra dui veitikotiko. Na tabacakacaka ni marama e sega ni ka vou vua na veiqaravi qo, baleta e tikotiko ni veiqaravi ni tabacakacaka ni marama na nodra gole tiko na vakailesilesi ki na veivanua sara ga era dui tiko kina na marama. Meu tukuna ga vaka, vakamatailalai levu na veiqaravi ni tabacakacaka. Na itavi ni tabacakacaka ni marama sa i koya na kena vakasalataka na matanitu ena veika e vauca na nodra bula se na nodra vakatorocaketaki na noda marama. Na kena ikarua ga oya na kena raici me oka na marama ena veicakacaka ni veivakatorocaketaki se na kena vakatulewataki na veivakatorocaketaki ka dau vakayacori ena veitikotiko. Oqo me vukea na kena okati na veika, na veika ra dau sagata, na veika ra vinakata na marama me ra cau kina ena nodra dui tikotiko. Ya beka e dua na tikina ka cakacaka kina na tabacakacaka ni marama. Io, e vuqa na veituvatuva lelevu sa qarava tiko mai na tabacakacaka ni marama, tomana tiko ga kina na nona veiqaravi ena nodra vukei ka tokoni tiko na noda marama, me ra idewadewa ni veisau, me ra idewadewa ni veivakatorocaketaki ena nodra vuvale, na nodra itikotiko, ka cau vakalevu tale ga kina vakatorocaketaki na noda vanua raraba. Au na gadreva meu taura e lima na ulutaga lelevu ka qarava tiko vakatabakidua na tabacakacaka ni marama, ka oqo e tiki ni veiqaravi ka oka tiko kina veiqaravi qo ka ni REACH. Me vaka au tukuna tiko, e sega ni ka vou vei keitou na neitou gole yani kina veitikotiko me keitou lai qarava na kena vakatetei tiko na veiqaravi ni tabacakacaka ni marama. Na kena imatai beka ga oya na veivakatorocaketaki ni tauyavu se vakarabailevutaki ni kena qaravi na cakacaka ni vakavure ilavo. Na veicakacaka ni vakavure ilavo oqo e sema kina kena gadrevi me vueti cake na bula ni sasaga ka vakailavo. Ya na kena imatai. Na kena ikarua, na kena vakalailaitaki se valuti na bula dravudravua. Ya ka oka tiko na ituvatuva lelevu oqo. Na kena ikarua, na nodra okati na marama me ra lewena tale ga na veimatabose se na veimatakomiti ni veivakatorocaketaki. Na kena tovolei tiko me vakalevucaketaki na iwiliwili ni marama me rawa ni ra lai lewena na veimatakomiti oqo, me rawa ni ra kauta cake yani na nodra vakatutu na marama me lai oka ki na ituvatuva ni veivakatorocaketaki e dau veivosakitaki. Na kena ikatolu beka ga na kena vakavolekataki yani vei ira na marama na veiqaravi, ka dua sara ga na tikina bibi ko vaka e datou mai vosa tiko kina siga nikua. Na kena vakavolekataki yani na veiqaravi ni tabacakacaka ni bula, ka cakacaka kina tabacakacaka ni marama, me kauta yani na tabacakacaka ni bula se na veiqaravi ni tabacakacaka ni bula ki vei ira na marama ka dau dredre na nodra saumi vodovodo me ra lako mai ki na vale ni bula. Ya beka e dua na kena ivakaraitaki. Na kena ikava, na kena tovolei me muduki ka vakalailaitaki na veivakatotogani ka dau via vakayacori vei ira na marama kei ira na gone. Oqo e dua na tikina bibi ka na inaki ni tuvatuva oqo oya me vakavurea se me vakabasikataka e dua na itikotiko ka kunekune e loka ni diliwa kina na veivakatotogani vei ira na marama kei ira na gone. Na kena ikalima ga oya na veika e baleta na lawa ka tu me taqomaka na nodra bula na marama. Vukei ira na marama me rawa tale ga ni sotava na gagadre ni nodra ka lawa yani, me ra kila na veitiki ni lawa cava e rawa ni na vukei ira ka taqomaki ira. Ka vaka kina na veiqaravi cava e rawa ni ra na gole kina, me rawa ni ra na lai taro ivakasala me baleta na nodra bula. Ya beka e lima na tiki ni veiqaravi lelevu ka qarava tiko na tabacakacaka ni marama ena gauna oqo. Vinaka vakalevu sara marama vukevuke ni director ena matata ni tukutuku ni vakaraitaka tiko. Ka au nuitaka vei kemuni na duavata tiko mai ena gauna ni Vakekeli, sa dola tiko na talevoni kevaka e tiko na vakatataro, 3220900 kei na 7732901. Ka rawa ni oni na vakatataro tiko mai kina ena noda gauna oqo. Ena vuku tiko ga ni vakamacala sa vakaraitaki oti, era mai vakamatatataka tiko na marama vukevuke ni director, sala vata tale tiko ga kei na tabana ni bula raraba. Dua na wekada sa tiko qo. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ni sa bula. Ia, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Ia, ni sa bula vinaka. Ia, niu au vakabula ga vua na vulagi dokai. Isa, e dua tiko noqu kerekere. O yau vakawati one ata. E dua, sa mai mate noqu lewe ni vale. Sa mai mate i Suva noqu lewe ni vale. E tolu tiko a maubuqu. O yau sa mai tio i Delaivuna. Au sa saga vakaukauwa me dua ni tuvale. Ia sa mai dua ni tuvale me qaravi ina o ratou a makubuqu na vuli. Au sa saga vakaukauwa me ere veivue baleta a REACH qo a program. Au rawa ni ereere, au rawa ni dua noqu veivue me baleta bula nodratou a makubuqu, nodra tuberi cae na vuli. Au ereere, Delaivuna ei. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na cau mai Delaivuna. Au kila na tabana ni bula raraba, e rawa ni dua na nomuni vakamacala, Salote? Vinaka, na neitou veiqaravi e tu ga na neitou valevolavola. E rawa ni na gole mai kina mo ni na mai kere veivuke kina. Tiko tale ga na REACH program, e vaka ga sa keitou vakamacala tiko kina e na yakavi nikua. E na gole tiko yani e na yasana o Rewa e na macawa mai qo. E tiko tale ga na ituvatuva me ratou na qai veiqaravi yani e na veivanua tale e so e Viti. Ia na gauna mada ga oqo, me vaka ni tiko na nomuni gagadre, e rawa ni o ni gole ga mai na valevolavola ni bula raraba e voleka vei kemuni. Ke rawa tale ga ni kau tiko mai na vola ni sucu nodratou na gone, me o ni na mai qaravi ga na neitou valevolavola. Ke bale na wekada yani qiri tu mai Delaivuna, na valevolavola cava e na rawa ni na gole kina me lai vakatata i Taveuni, au kila ni e na valevolavola ga mai Taveuni, tiko kina neitou vakailesilesi. Vinaka vakalevu sara Salote, na qai dua tiko yani na vakatataro e na vuku ni talevoni sa dola tiko qo, vei kemuni na wekada, dua tale mada noda cegu e na gauna ni Vakekeli. Vinaka vakalevu sara na nomuni dua vata tiko mai e na gauna ni Vakekeli, sa veikidavaki tale tiko yani vei kemuni. Au kila dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ni bula. Ni bula vinaka. O yau qiri tu yani Macuata Dreketi, e. O yau, au tauvi au sa mate ni suka. Qai mavoa tu a yavaqu. Bau dau a dredre niu lai valenibula. Au a sasaga oti vei iratou a Social Welfare me baleta noqu era ilavo. Me yacova mai qo sega vakadua ni dua sa dua e na macala. Vinaka vakalevu Salote, rawa ni o ni rai mada e na vuku ni vakanananu ya. Na ka au kerea ga na nomuni veivosoti vei kemuni na kena dau berabera tiko yani na macala ni neitou veiqaravi se na nomuni kerekere. Na siga nikua au na qai taura tiko ga na naba ni talevoni me na qai rawa vei au meu tarai kemuni tale yani e na valevolavola i Suva. Vinaka vakalevu sara. Dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Vei kemuni na wekada o ni gadreva na vakatataro tiko mai e na vuku ni veiqaravi ni bula raraba, ka vaka kina sa tiko sara ga na marama e vukevuke ni director e na ministry e na vuku ni vakamacala sa vakamacala tiko kina, ka rawa ni na sauma tiko na nomuni vakatataro. Ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka, e. Ni sa bula vinaka. Au vakabula tale tu ga vei iratou na tou vulagi dokai. Dua tu ga noqu taro vei Lote. A yacaqu o Samisoni, e, Waqavou. Au qiri tu yani Lomaivuna. Dua noqu vola kerekere, au kerekere tu kina i Vunidawa vei Laisani, nodratou vakailesilesi. Au biuta vei Laisani noqu vola kerekere, ka 13 ni June ni yabaki sa oti. Au sa waraka tu ga qo Lote. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu kila Salote, rawa ni o ni vakadeitaki koya mada na wekadaru. Vinaka Samisoni, au sa na vakadeitaka tiko ga niu na qai taura tale tiko ga na nomuni naba ni talevoni meu veitaratara ga yani kei kemuni se na kerekere cava o ni a kerea mai me rawa ni na qai sauma yani na nomuni taro. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na wekada o ni dau vata tiko mai na gauna ni Vakekeli. Rawa ni qai namaki toka ni na cava na gauna oqo, e na qai soli tiko na nodratou naba ni talevoni na veivakailesilesi, iratou vulagi, me rawa ni o ni na qai qiri vakadodonu e na vuku ni veika matailalai tale e dodonu mo ni kila. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Malo bula Nai. Au vakabula tale tiko ga vei iratou a da vulagi dokai. Ko i Mabula, e. Au ti o lako ni Suva. Au laki vakataki na ka ni veivuke baleti rau a makubuqu. Makubuqu e dua e kalasi lima, dua e kalasi tolu. Ratou vakasalataki ni au na me ratou vakamau lai vakarautaki na yani. Oti au sa mani kauta vei ratou ka tiko ni January. Au sa laki deitaki na vei ratou. Ratou kaya mai vei au na karua ga ni February sara ni ko na taura. Lavo. Ia me ratou me gauna au sa waraki na toga, toga kerekere dera ni dua vakamuria mada tikina. Malo voli. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na cau mai Mabula ena noda gauna oqo. Ni bula vinaka, daru rogoca tale mada e dua na qiri. Ni bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ia, ni bula. Na tabana ni bula raraba. O yau e dua na mataboko, au a tikotiko e Navikinakina. Io, tiko noqu isoqosoqo oqori na Brown Street. Io, o yau se wara 2005 sa keimami bose kina. Me vaka na, me caka vei keimami me vaka memba, na kena caka na valenikuro, valenisili, valelai, vaya kina. E au se tiko ga vakaviti au na gauna oqo, se keli tiko ga na qara. Io, mai na 2005 me yacova mai na gauna oqo, rogoca sara dua na marama na noqu vosa tiko na retio mai Melbourne. Qo Sivani Maharaj, qai sauma mai o koya na ka, na kau, na kava, na ivako, na ka kece meu cakava kina valekuro. Ni sa oti sa na qai tukuna yani vua na ka tale me vinakati meu cakava. E au kerekere tiko kina, na isoqosoqo ni vei keitou. Me kemudou na ka ni bula raraba, me valati mada na ka qo, rairai sa mate beka ga o Ratu Levu, o Akuila, sa mai mate tale ga beka ga neitou isoqosoqo. E au sa vua toka beka ga qo na kena qase, kei na isoqosoqo kece qo. Okay. Dou, ena vuku ni bula raraba, o yau tiko vata rua na makubuqu, dua Liku, e dua o Denisi, rau vuli tiko na Lami Primary. O yau veiqaravi tiko na social welfare ga dou solia tiko mai. Au sa mai voci rau tiko kina rau na gauna oqo, na tamana sa vakawati, na tinana sa vakawati. Ia o keitou sa tiko vata sara ga na makubuqu na gauna oqo. Vinaka vakalevu sara. Au kila, Salote, ni o ni na qai veivakadeitaki toka vua na wekadaru qiri toka mai qo kei na qiri sa lako oti mai ena vuku ni vakatataro. Vinaka, sa na qai neitou itavi tiko me keitou na lai tara na nomudou isoqosoqo me baleta ga na nomuni gagadre. Vinaka vakalevu sara. Ni bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ia, ni bula vinaka. Dua saka na vakatataro ena vuku ni noda vulagi dokai. Qo ena yasana o Ra. Levu na ka qo era dau gole tiko ena gauna ni veiqaravi, veiqaravi. Vakadewataki tiko mai vei ira ni se bera tiko mai na nodra card, na voter card. Ia na ivodovodo mai na loma ni vanua, na gaunisala, na kena dredre. Era dau lesu tale mai tu ni macawa mai qo, macawa mai qo, macawa mai qo. Sa vakavula mai na nodra dau lai vakatataro tiko. Ia era sa qase, so era tu vata na ituvaki ni yago. Ia na tou lori na yasana o Ra, e, au raica ni dau cici wavoki tiko ena veivanua oqo, e. Ke rawa ni kerei ga na valenivolavola, ke rawa ni nona dau cici mai ya me sa kauta tiko ga mai na nodra card, se o ira se bera ena veikorokoro. Vinaka. Era ni vakarautaka na veiqaravi, vei ira sara ga na wekaqu era vakaleqai tiko na ituvaki ni yagodra, kei ira sa ra qase sara, ka ra waraka tiko na nodra card oya. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na cau mai Ra ena vuku ni REACH Projects ena program oqo. Tiko kina na vakanananu ya ena vuku ni qiri e vica sa ciqomi toka, Salote? Vinaka. Me baleti koya ga na gagadre mai Rakiraki. Au kerea na nomuni veivosoti baleta na gauna oqo e lako curuma tiko na tabana ni bula raraba e dua na veisau, na kena veisautaki tiko ga na nodra vola ni kakana, e liu era dau lako i volivoli era na kauta tiko na vola ni kakana. Ia na gauna oqo sa keitou vakayagataka tiko na card, se na electronic food voucher. Na kena vakayagataki tiko me vakarawarawataki ga vei keitou tale ga, vaka kina vei kemuni, na kena gagadre mo ni kua tale ni dau gole mai vei keitou ena veivula ono me mai veisau na nomuni card. Ena gauna oqo e sa gole tiko yani na veiqaravi, e sega ni na totolo beka. Ia me vaka ga na kena gadrevi, na yaco na gauna ena vakarawarawataka vei kemuni, na kena sega sara ni o ni na dau gole mai na neitou valenivolavola, o ni sa na gole ga mai na nomuni veikorokoro se veitikotiko, o ni lai volivoli, lesu tale i liu, o ni na raica ni veivula ono ni na gole tiko mai vei keitou, me dau mai veisau na voucher book, se na vola ni kakana. Ko ga ya na vuna ena veiberabera tiko kina eso na card, na kena yaco yani vei kemuni, sa kerea tiko na nomuni veivosoti. Ia au na kauta tale ga na nomuni gagadre me rawa ni vakarawarawataka na kena kau sara yani vei kemuni ena nomuni veitikotiko, vakabibi vei ira era vakaleqai tu na ituvaki ni yagodra vata kei ira na tabaqase. Vinaka vakalevu sara, Salote, vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai ena gauna ni Vakekeli, ena dua tale mada na noda cegu ena gauna oqo. Au sa veikidavaki tale tiko ena gauna ni Vakekeli, vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai ena noda gauna oqo, ena kena dolavi tale tu ga na talevoni. Ena veisemati ni veiulutaga ka veivuke tiko kina na Ministry ni Marama, au vakavinavinaka tiko vua na marama vukevuke ni director. Tiko tale ga na vakailesilesi mai na Legal Aid, ena vuku ni veivakasalataki vakalawa. Au kila ni a sa tarai toka oqo ena macawa sa oti, ka oqo e baleta vakatabakidua na lawa ka sa vakamacala tiko kina na marama vukevuke ni director. Se ra me dere ni daumaka mada ga me dua na ivakamacala raraba ni veika o ni veiqaravi kina vei ira na wekada era duavata tiko mai ena Vakekeli. Vinaka vakalevu. Na neitou veiqaravi na Legal Aid e tara tiko yani na neitou veiqaravi ena mataveilewai, e? Lako tiko na neitou matataki ira ena veilewai. Sega walega, e tiko tale ga na, tiki tale ga ni veiqaravi na veivakavulici se na nodra vakararamataki o ira na wekada. Da veitalanoataka toka na ka ni REACH program na ka tiko qoka. Keitou lakova sara tu ga yani na nodra itikotiko, e? Na kena gadrevi tiko ga me kau tiko yani na veiqaravi kei na nodra mata sara ni katuba na lewe ni vanua. Ni vakamacalataki tiko na nomudou veivakasalataki vakalawa, na kau yani ni kena laki qaravi na vuli. Me baleta tiko ga na veiwekani ki na Ministry ni Marama, dou lako vata kece ena dua na ilakolako me baleta na porokaramu ni REACH, koya e vakamacalataki tiko na Vakekeli qo, se tiko ga na gauna dou qai dau gole kina? Donu vinaka, ya na me baleta porokaramu qo, keitou dau gole vata kece. Sa gole vata oti na ilakolako i Vanua Levu, sa lai tini a sasavara. Na qai tiko na program qo me a gole tale ga na ilakolako i Lau, i Kadavu. E sa na qai vakarau tiko mai qo, io, kila tiko ni na macawa mai qoka ena qai tiko na ilakolako i Rewa, na noda tu ya sa na vaturaga Rewa. Da sa na nanamaki tiko vua na lai veiqaravi yani ena buca boca Rewa. Io, ya na ka kece keitou veiqaravi tiko ni veisemati tiko na veiwekani ni veitabacakacaka ni veiqaravi matanitu, e? Ena kena tutaki tiko na REACH program. Vinaka vakalevu sara. Au lesu mada vua na marama vukevuke ni director. Ena vuku tiko ga ni o ni sa vakamacalataka na veiwekani ni lawa ena vuku ni kena laurai na marama, na gone, ena ya, ena ruku ni veiliutaki ni ministry, bau vei na gagadre tiko mai na kena sagai me kau vata tiko qo kei na nomuni sa vakaraitaka na lima na yavu ko e cakacaka tiko kina na REACH project. Sa vinaka, meu lesuva tale na lima na yavu ya. Ya na yavu tu ni cakacaka ni tabacakacaka ni marama. Na kena lai okati me tiki tale ga ni kena lai vakatetei na itukutuku ni veiqaravi ni tabacakacaka ni marama, koya e gole vata tiko kina kei na Legal Aid, vaka kina na tabacakacaka ni bula raraba, ena ka lai umani koto kina na na porokaramu ya na REACH. Ia e dua na tikina kau a vakamacalataka taumada sa i koya na nodra tuberi tiko na marama. Me vaka e vakamacala tiko kina na ivukevuke ni director mai na Legal Aid, ni na nodra lai vakararamataki tiko na lewe ni vanua, ka oka tale tiko ga kina o ira na marama me ra kila na veilawa eso ka rawa ni taqomaki ira, se na veivale ni volavola cava e rawa ni ra gole kina me ra lai vukei na ka vakalawa. Koya keitou cakacaka vata tiko kina kei na Legal Aid ena vuku ni nodra lai vakararamataki tiko na marama ena vuku ni tikina qo. Daru gole mada ga ena vuku ni veilawa. Au kila na sega ni tarai kece na lawa, lawa mada ga me baleti ira na marama. Me vaka sa vakaraitaka toka na marama vukevuke ni director ni ministry. Rawa ni o ni vakamacala kina? Na wale vunai. Na toro mada qo dua na nodra maroroi na marama mai na nodra vakasaurarataki vakayago, se vakavakasama. Physical se mental, e? Na abuse, na nodra vakararawataki. Io, e ai tiko va na ruku ni maroroi tiko na nodra dodonu o ira na marama, kei na nodra maroroi, va na domestic violence decree, e? Ko dou soli kina na domestic violence restraining order. Ya na vanua keitou veiqaravi kina vakalevu vata kei ira, qai dua na ka keitou qai kunea oya, ni levu na gauna era dau gole na marama, ni yaco vei ira na veitovo vakasaurarataki, e na gauna yaco kina vei ira, e dau kauta vei iratou na ovisa. E dau lai balavu tale tiko, sa qai tale tiko me rau veiloloni, me rau veivosovosoti, e. Ia au qai tukuna tiko dua na noqu vosa mai Nadava, e dua na, au vakabauta na gauna baki sa oti se baki ni a, au qai vakararamataki ira vua na nodra dodonu na marama, na gauna ga yaco kina na leqa, nodra vakararawataki, era rawa ni totolo sara ga vei neitou office na Legal Aid, dua ga na vanua e Saiviti era voleka vei ira. Ra me ripota sara ga sa keitou vakalewena sara na fomu ni domestic violence. Sa lai file-taki sara ga, na siga vata ga, kacivi tale ga kena kesi. Sega ni vaka iratou na ovisa, lako tale lai lost na report, lai caka tale na veivaqai, oti sa qai lesu mai, sa qai mai chase tale, e taura tale e rua se tolu na siga, se taura mada e rua na siga. Na kena caka tiko na ka kece qo. Qai na ga oti rua na siga, ke taura mada ke a vuce na matana na lauvacu. Sa, e tale na, io vei keitou se qai. Sa totolo sara ga. Siga vata tu ga, e totolo ga mai, e dau kaya vei ira na lewe ni vanua. Kusa sara e vakatotolo, na kena gauna totolo duadua. Lako ga mai, sa mai file-taki na kisi, a kacivi tiko ga ya, sa kacivi tale na kisi. E yacana tiko ya na urgent application, e? Na kerekere e vakarautaka na lawa, me kerei sara vakatotolo, ka me kacivi tale ga vakatotolo ena gauna ga ya. Ya, na dua na vuna keitou cakacaka vata kina vakalevu. Na kena kacivi qori, ena kena totolo, kei na veiqaravi, ena veivalenivolavola kece ni nomudou tabana, na Legal Aid, ena veiyasai Viti? Veiyasai Viti. Donu vinaka. E caka kece na veiqaravi qo, e sa kila kece tiko na neitou valenivolavola na veiqaravi qo, e. Koya, e caka tiko na urgent application. Ni yaco ga mai, tamata sa kila sara ga na tamata na cava me cakava. Na loya. Vinaka vakalevu sara. Ena dua tale na noda cegu, ena gauna ni Vakekeli. Ia, vakavinavinaka tiko vakalevu ena ciqomi toka ni noda gauna oqo. Ni veisemati tiko ena noda gauna ni Vakekeli na veiministry, na veitabana ka veiwekani ena porokaramu ni REACH, me vaka e vakarautaki tiko mai na ministry ni marama. Vakavinavinaka ni tiko na marama vukevuke ni director, o Rachel Mawa, vakakina vei Salote Karikaritu mai na tabana ni bula raraba. Ena vuku tiko ga ni gauna oqo sa na mai vakarau cava tale tiko, rau na qai vakadeitaka tiko ga yani na veika erau na veiqaravi kina na veiwekani marama. Dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Bula, au ga au a taro ni liu me baleti rau na makubuqu tu qo. O rau, o tinana sa vakawati, tamana sa vakawati. Ko au taro tiko kina, au mataboko. Kevaka e dua na ka e yaco vei rau, na cei e na beitaki kina? O yau mada au mataboko tiko, au qaravi rau tiko qo, rau vuli tiko na Lami Primary School. Ko kerekere tiko kina e dua na ivakasala me dua vei rau me vaqara, me kau mai me qarava na gone qo. O yau sa, na sa qase, au sa 60 vakacaca qo. Sa sega ni rawata tiko na veikau, se veikau tiko ko ra vuli, se lako vua na gone veitarogi, tama se na tina, au sa sega ni rawa. Kerekere. Naka. Vinaka vakalevu Salote. Sa na taura tiko ga na naba ni talevoni. Na qai keitou veitaratara yani vei kemuni, me datou na veitalanoataka ga me baleta na nomuni gagadre ena siga nikua. Vinaka vakalevu sara. Au kila na wekadatou mai Navikenikini, ni o ni dua vata mai na gauna oqo, sa tauri tiko na nomuni tukutuku, ka sa rawa ni na qai vakadeitaki tiko yani ena vuku ni nomuni na qai veitalanoa vinaka toka kei Salote ena vuku ni tuvatuva sa vakarautaki. Ni bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ia, ni bula vinaka. Qo tale na yasana o Ra. Me vaka ga na nona ivakamacala na tabana mai na Legal Aid ena vuku ni leqa vakavuvale. E dua na turaga kei na dua na marama rau sa veibiu, rau sa dui vakawati tale jiko. Ia sa qai vinakata o yalewa me lai raici iratou na luvena. Mani yaco dua na veiba vei rau na veiwatini. Au sa qai mani vakasalataka na marama qo me lai raica na Legal Aid. Ia ni bera ni yaco na Legal Aid, sa na liu mada vei iratou na social welfare. E qai sega ni dua na veivuke matata e rau vakayacora na tabana ruarua oqo, na social welfare kei na Legal Aid. Ni rogoca toka na ivakamacala na yakavi nikua, e duidui na ka e tukuna tiko na noda vulagi kei na ka e yaco vua na marama oqo. Au gole tale jiko ga meu vukea na veiqaravi, me baleta niu veiqaravi jiko kina ena yasana o Ra. Au sa kerei kina ke rawa ni vakamatatataki sara na veivuke cava baleta veiqaravi jiko na Legal Aid, e kerekere ni dua na marama ni Idia. E sega sara ni veivuke vakamatata kei na kisi oqo. Ia rau sa veivosovosoti tale na veiwatini, na gone oqo na gone sa jiko vei vua na marama tinana, ni sa oti e macawa rua na kena sagai jiko na ka baleti rau vei rau na valenivolavola e rua oqo. Vinaka vakalevu sara, na qai rawa ni na vakadeitaki tale tu ga na nomuni tukutuku vei iratou na tabana ni veivakasalataki vakalawa. Salote, na nomudou tabana? Na ka o keitou na mataqali leqa vaya, ena neitou itavi ga me keitou na raica se na safety ena o vei iratou na gone. E dodonu me ratou na tiko ga ena loma ni vuvale ya, se me keitou na kauti iratou tani ena dua tale na vanua me ratou na laki maroroi kina. Kila ratou na tabana ni Legal Aid, eratou tabana ni lawa, sa na nodratou itavi ga me ratou na qarava na nodratou itavi vei rau na veiwatini, me vaka ga sa vakamacala kina na neitou itokani ena tabana ni Legal Aid. Ia vei keitou na tabana ni bula raraba, na neitou itavi sara ga me keitou na dau raica ga na nodra bula na gone, na nodra taqomaki kei na nodra maroroi na gone. Koya ga na vanua keitou dau curu mai kina ena mataqali leqa vaqo. Vinaka vakalevu sara, au kila ni sa na matata na itukutuku ya, na marama vukevuke ni Director, ena kena mai vakacavari tiko ga na gauna oqo. Oqo na itukutuku ni na via vakadeitaki ira kina na wekada. Au kila ni na ulutaga oqo e ulutaga rabailevu, ena qai dua tale na gauna tou na mai dabe me rawa ni tasereki kina vei ira na wekada me baleta ga na nomudou sa cavuikalawa oqo, dou sa kauta yani vei ira na veiqaravi mai na veitabana kece sara veiwekani ena Ministry ni Marama. Sa vinaka. Au gadreva meu vakadewataka tiko ga na kena gadrevi me dau volai tiko se me na register na isoqosoqo vakamarama ena veikorokoro, na veitikotiko vagalala, ka kina na noda veikorokoro, se na itikotiko ena noda tauni. Oqo me rawa tiko ga ni kila kina na vakailesilesi na tabacakacaka ni marama ni ra tiko eso na isoqosoqo ka ra qarava tiko eso na cakacaka ni veivakatorocaketaki, ka rawa tale ga ni na cakacaka vata kei na tabacakacaka ni marama. E gadrevi tale ga me na qaravi vakavinaka na veivakatorocaketaki sa cau yani kina na matanitu, sa gadrevi me na lai maroroi, me na lai qaravi vakavinaka, me baleta tiko ga na sotavi ni nodra bula na marama. Na kena itinitini beka ga, gadreva na tabacakacaka ni marama me vakaraitaka yani na vakavinavinaka cecere vei kemuni na turaga ena kena vukei saka tiko na bula ni nodra vakatorocaketaki na marama. Vaka kina na kena tarai cake tiko na bula ni sasaga ka ena nona veitikotiko. Rawa tiko kina ni ra lamata cake na marama me ra idewadewa ni veivakatorocaketaki, idewadewa ni veisau ena nodra dui tikotiko ra sa dui tu kina. Sa vakanuinui na tabacakacaka ni marama ni da na liga vata saka tiko na veicakacaka eso ka ra sa qarava tiko ena gauna oqo. Vinaka vakalevu sara. E dua na naba ni talevoni ka tiko vei kemudou na vakailesilesi ena Ministry ni Marama me rawa ni na vukei ira na wekada era na qai qiri vakadodonu yani ena vakatataro ga ena vuku ni ulutaga oqo? Sa vinaka, rawa ni ra veitaratara mai ena valenivolavola levu e Suva ena 3312199. Ia ena valenivolavola levu e Suva kevaka ra vinakata me ra na vakatataro mai kina. E tiko tale ga na neitou valenivolavola ena veiyasai Viti me vakataka beka mai na yasayasa vaka-Ra na ono ono ono, ono ono ono, ono dua lima. 66, 6661615, ya mai Lautoka. Ka vaka kina mai na wasewase na Vualiku, e rawa tale ga ni ra veitaratara ki na naba ni talevoni na 883330, 8813330. Ia ena wasewase na Vualiku. Na vinaka me ra na veitaratara ki na veivalenivolavola ena veiwasewase, ena rawarawa kina na nodra qaravi. Ena wasewase na Loma na 3479449. Ia na naba ni talevoni ka ra na rawa ni na qiri tu kina. Kevaka era mani calata ya, rawa ni ra qiri mai ki na valenivolavola e Suva ena 3312199. Vinaka vakalevu sara. Salote, mai tinia mada ga na nomudou tabana ena vuku ni veivakadeitaki. Au kila ni dou na dau tarogi ga vakalevu na vakailesilesi ni bula raraba. Mai cava tiko kina na gauna oqo, se tiko na naba ni talevoni ka rawa ni ra na qiri yani vakadodonu vei kemudou? Vinaka, ia, dua ga na ka keitou gadreva me keitou dau vakaraitaka vei kemuni na lewe ni vanua ni dau gadreva mo ni gole mai, mo ni mai vukei ena veivuke ni matanitu, vakabibi na kena dau soli na veivuke mai na tabana ni bula raraba, na kena kerei ni dau laurai mai vakavinaka o ira era gole mai. Kila ni levu na kerekere era tiko oqo vei keitou, ni keitou dau mai dikeva, keitou raica ni sega dina ni dodonu me qaravi. Sa nona itavi tiko kina na matanitu ena veivuke e soli tiko mai vua na tabana ni bula raraba, kei ira ni ra dau laurai vinaka mai o ira era dodonu mera vukei. Levu na kerekere e tiko vei keitou, keitou raica ni sega sara ni vakaleqai, se sega sara ni tiko ena bula dravudravua e dodonu kina me soli kina na veivuke ni tabana ni bula raraba. Keitou sa kerekere tiko vei kemuni na turaga ni koro, na iliuliu ni veisoqosoqo, na kena dau tokoni tiko mai na veikerekere ra kau mai vei keitou, ke ra rawa ni ra laurai vinaka mai o ira era dodonu mera mai qaravi dina ena veivuke ni matanitu. Vinaka vakalevu. Vakavinavinaka tiko vakalevu ena vuku ni gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli. Me vaka sa vakaraitaka tiko, na ulutaga oqo e ulutaga bibi ka rawa ni na qai rogoci tale tiko yani ena dua na gauna me rawa ni vakamatatataki kina na veituvatuva eso e koto ena vuku ni ministry kei na kena veiqaravi. Au vakavinavinaka tale tiko vua na marama e vukevuke ni Director, Rachel Mawa, vaka kina vei Salote Karikaritu, na mata mai na tabana ni veivakasalataki vakalawa, nodratou mai tiko rawa ena vulagi ena noda gauna ni Vakekeli. Sa na cava eke, me yacova na noda gauna vata oqo na macawa ka tu mai. Ni kalougata saka tiko, ni sa moce mada.